በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። አመ 12 ለሰኔ በዛቲ ዕለት ፍጻሜተ ስምዑ ለቅዱስ ገላውዴዎስ ሰማዕት አርአያ መላእክት ዘእምዘመደ መንግሥት ወመዋኢ በውስተ ጸብእ። ወዝንቱ ቅዱስ ዘመነነ ክብረ ዝንቱ ዓለም ወመንግሥተ ምድራዊ ወተጋደለ ገድለ ሠናየ ወወረሰ መንግሥተ ሰማያዊ ዘኢይበሊ ወስብሐት ዘኢየኀልቅ። ለዝንቱ ቅዱስ ስመ አቡሁ አብጥልማዎስ አብጥልዎስ ወውእቱ እኁሁ ለኑማርያኖስ ንጉሠ ሮም። ወአርአያሁ ሠናይ ፈድፋደ ከመ ዮሴፍ ወልደ ያዕቆብ እስራኤል። ወውእቱ ጽኑዕ በውስተ ጸብእ ወይትሜክሑ ላዕሌሁ ኩሎሙ ውሉደ አንጾኪያ ወፍቁር በኀበ ኩሉ በእንተ ጽንዑ ወሥኑ። ወበእንተ ብዝኀ አፍቅሮቶሙ ኪያሁ ይሥዕሉ ሥዕሎ ዘከመ ሞኦሙ ለጸር ወይሬስይዎ በአንቀጸ ሀገር ወለጸርኒ ዘከመ ተመውኡ ወጐዩ እምቅድሜሁ በኀሣር ወበድንጋፄ ብዙኅ። ወኮነ ቅዱስ ገላውዴዎስ ዘያነብብ ወትረ መጻሕፍተ ቅዱሳተ ዘቤተ ክርስቲያን። ወሰሚዖ ዜናሁ ንጉሠ ሮሜ ፈተወ ከመ ይርአዮ ወፈነወ ኀበ አቡሁ ይፈኑ ሎቱ ኪያሁ ገላውዴዎስሃ ወልዶ። ውእቱኒ ፈነወ ሎቱ። ወሶበ በጽሐ ወፅአ ለተቀብሎቱ ንጉሠ ሮም ምስለ ሰራዊቱ በፍሥሓ ወርእዮ ተፈሥሐ ቦቱ ወኩሎሙ ሰብአ ሀገረ ሮሜ። ወእምድኅረ እማንቱ መዋዕል ተንሥአ ጸብእ ዐቢይ እምሰብአ ቁዝ ወእምአርማንያ ወወፅአ ዝንቱ ቅዱስ ገላውዴዎስ ኀቤሆሙ ዘይትዌከል በእግዚአብሔር ሎቱ ስብሐት ወሞኦሙ አኀዞ ለንጉሦሙ ወሰበሮሙ ለጣዖታቲሆሙ። ወእምድኅረዝ ገብአ ኀበ ሀገረ አንጾኪያ። ወሶበ ክሕዶ ዲዮቅልጥያኖስ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘሎቱ ስብሐት ወአቀመ አምልኮ ጣዖታት ሐዘነ ፈድፋደ። ወሀለዎ ፍቁር ዘስሙ ፊቅጦር ወልደ ህርማኖስ ወኮኑ ኩሎ ጊዜ ይሰምዑ ቃለ መጻሕፍት ወያነብቡ በእንተ መድኃኒተ ነፍሶሙ። ወእምዝ ተሰናአዉ በበይናቲሆሙ ከመ ይክዐዉ ደሞሙ በእንተ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ሎቱ ስብሐት። ወሶቤሃ አስተርአዮሙ ሰይጣን በአምሳለ አረጋዊ ወረሰየ ርእሶ ከመ ዘየሐዝን ሎሙ ወይቤሎሙ ኦ ውሉድየ ወራዙት ሠናያን ወውሉደ ነገሥት ወአንሰ እፈርህ በእንቲአክሙ ወአሐዝን ለክሙ። ወአንሰ እመክረክሙ ከመ ትሰናአዉ ምስለ ንጉሥ ወትደዩ ዕጣነ ለአማልክት ወሶበ አዘዘክሙ ኢትትዐደዉ ትእዛዞ። ወአንትሙሰ አምልክዎ ለክርስቶስ በቤትክሙ እስመ ዝንቱ ንጉሥ ኃያል ወጽኑዕ አልቦቱ ምሕረት። ወአለበዎሙ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ሎቱ ስብሐት ከመ ሰይጣን ውእቱ ዘይትናገር ምስሌሆሙ ወይቤልዎ ኦ ዘምሉእ እምኩሉ እኩይ ወአቡሃ ለሐሰት ረሐቅ እምኔነ እስመ ትትቃረኖ ለፍኖተ እግዚአብሔር በኩሉ ጊዜ። ወሶቤሃ ወለጠ አርአያሁ ወኮነ ከመ ገብር ጸሊም ወይቤሎሙ ናሁ አነ አስተቃርነክሙ ምስለ ንጉሥ ወእሬስዮ ይክዐው ደመክሙ። ወሶቤሃ ሖረ ሰይጣን ኀበ ዲዮቅልጥያኖስ ወይቤሎ ለእመ ኢቀተልኮሙ ለፊቅጦር ወገላውዴዎስ ወእመ አኮ ይትነሥኡ ላዕሌከ ወይቀትሉከ ወይነሥኡ መንግሥተከ እስመ እሙንቱ ውሉደ መንግሥት። ወበእንተዝ ፈነወ ንጉሥ ኀበ ቅዱስ ገላውዴዎስ ወአብጽሖ ኀቤሁ ወሰአሎ ከመ ይሡዕ ለጣዖታቲሁ ወተካየዶ ከመ ይሢሞ በሢመተ አቡሁ ወኢሰምዖ ወኢተአዘዘ ሎቱ። ኢደፈረ ንጉሥ ከመ ይትናገሮ ነገረ ሕሡመ በውስተ ሀገረ አንጾኪያ። ወቅዱስሰ ገላውዴዎስ ይትናገሮ በድፍረት ወዘእንበለ ፍርሃት ጸረፈ ኪያሁ ወአማልክቲሁ ርኩሳን። ወአምከሮ ህርማኖስ ለንጉሥ ከመ ይፈንዎ ለቅዱስ ገላውዴዎስ ኀበ ብሔረ ግብጽ ወይቅትልዎ በህየ እስመ ውእቱ ዓላዊ ከመ ወልድየ ፊቅጦር። ወጸሐፈ ንጉሥ መልእክተ ኀበ መኮንነ ሀገረ እንዴናው እንዘ ይብል እስመ ገላውዴዎስ ኢተወክፈ ትእዛዘነ ወኢሰምዐ ቃለነ ወአንተሰ ኂጦ በኩሉ ጻማ ለእመ ይትመየጥ ኀበ ትእዛዝነ ወእመ አኮ ምትር ርእሶ በሰይፍ። ወሶበ አእመረ ቅዱስ ገላውዴዎስ ከመ ንጉሥ አዘዘ ይሰድዎ ኀበ ሀገረ እስክንድርያ ወጸውዖ ለሲድራማኮስ ምታ ለእኅቱ አማኅፀኖ ከመ ይጽናዕ በአሚነ እግዚእነ ሎቱ ስብሐት ወከመ ያጽንዖሙ ለእሊአሁ ወተአምኆ። ወሶበ በጽሐ ኀበ አርያኖስ መኮንነ እንዴና ወርእዮ አርያኖስ ደንገጸ ወተንሥአ ወሰዐሞ እዴሁ ወሰአሎ እንዘ ይብል ኦ እግዚእ ገላውዴዎስ ኢትግበር ዘንተ ግብረ ወኢትትዐደው ትእዛዘ ንጉሥ። ወአውሥኦ ቅዱስ ገላውዴዎስ ወይቤሎ አንሰ ኢተፈኖኩ ከመ ታስሕተኒ በነገርከ ዳእሙ ከመ ትፈጽም ዘአዘዘከ ንጉሥ። ወኮኑ ከመዝ ይትናገሩ በበይናቲሆሙ እስከ ተምዐ መኮንን ወሀሎ ውስተ እዴሁ ኵናት ወረገዞ ለቅዱስ ገላውዴዎስ ወመጠወ ነፍሶ ውስተ እዴሁ ለእግዚእነ ሎቱ ስብሐት ወነሥአ አክሊለ ስምዕ በመንግሥተ ሰማያት። ወመጽኡ ሰብእ መሃይምናን ወነሥኡ ሥጋሁ ለቅዱስ ገላውዴዎስ ወገነዝዎ ሠናየ ግንዘተ ወአንበርዎ ውስተ ሣጹን ምስለ ሥጋ ቅዱስ ፊቅጦር ወነበሩ ከመዝ እስከ ተፍጻሜተ መዋዕለ ስደት ዐቀብዎ። ወእምዝ መጽአት ቅድስት ሶፊያ እሙ ለቅዱስ ፊቅጦር ኀበ ሀገረ እንዴና ወነሥአት ሥጋሆሙ ለቅዱሳን ገላውዴዎስ ወፊቅጦር ወአብጽሐቶሙ ኀበ ሀገረ አንጾኪያ። ወቦ ዘይቤ ሥጋሁ ለቅዱስ ገላውዴዎስ ይነብር ውስተ ሀገረ አስዩጥ። ወስብሐት ለእግዚአብሔር ኪያነኒ ይምሐረነ በጸሎቱ ለዝንቱ መስተጋድል ወበረከቱ ተሀሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ሰላም ለገላውዴዎስ ሃይማኖተ ክርስቶስ ተዐሪዞ አልባሰ መንግሥት ኢሐወዞ። ለመኮንን ዓላዊ እንዘ ይትገዐዞ እምይስማዕ ቃሎ ወእምይሰጠው ትእዛዞ በኩናተ እዱ አብደረ ተረግዞ። ሰላም ለክሙ አምአት 21 ዓዲ 67 ለአርዑተ ገድል ጸማዱ ማኅበራነ ገላውዴዎስ ማር ዘእምቤተ መንግሥት ሙላዱ ለልበ ዚአየ ከመ ይትፈጸም መፍቅዱ ውስተ ምሥዋዒሁ ለአብ ስእለትየ ሰዱ። ወበዛቲ ዕለት ኮነ ቅዳሴሃ ለቤተ ክርስቲያን ዘ40 ሰማዕታት ውስተ ሀገረ እስክንድርያ ዘተሐንጸት በስሙ ለመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ወተዝካሩ ለቅዱስ ክርዳኑ ሊቀ ጳጳሳት ዘእስክንድርያ። በረከቶሙ ተሀሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም። ሰላም ለቅዳሴ ቤትከ ኢየሱስ መድኃኒነ በእስክንድርያ ዘኮነ። ኀቤከ እግዚኦ አንቃዕዶነ አዕይንተነ ከመ ተሀበነ እምቅኔ ኃጢአት ግዕዛነ ንጸንሐከ ንሕነ እምዘመን ዘመነ። ሰላም ለኪ እኅቱ ዘበአማን ለበጸሎተ ሚካኤል ካህን ክርስቶስ ክብራ ንግሥተ ሙቃሔ ዘሐጺን አድኅንኒ እምስሕተቱ ለብእሲ ምስኪን አመ እሞቅሕ ጽኑዕ ይትፈታሕ ሰይጣን። ክቡራንን ክቡራትን like፣ share፣ subscribe፣ follow ምባል ኣይትረስዑ።